Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de 4, 6 month, 2026. De, da·alnaba anga na·simana second-na angni formulani gita ra·baenga, jemangan second-ko kal·na sika kal·na gita man·aigenmo. De, da·alni hisapko on·atna skang mijalni result-ko bang·gijan niplatna, mijalo de first-o beta kal·ana, 13 kal·amo. 13 kal·a, second-ode 42 kal·a. Ian 42 kal·gipao anga na·simana mijalde direct number-o on·amo. Direct number-o na·simana 42-ko on·a gnang. Jemangan na·simang mijalni video-ko nia, ma·sigenmo. Anga direct number-o na·simana 42-ko on·a gnang ne. Mijalode ian na·simana second-ode 100 percent success ong·e man·amo. Jemangan second-ko ra·a uamangni man·engen, jemangan second-ko ra·ja uamangni man·jawa. De, gitalba manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·molamo. Da·alni hisapo jemangan na·sima angni formulako kal·na sika, kal·na gita man·aigen. Da·alni hisapo anga na·simana house-oni a·bachenge on·atna, jemangan house-ko kal·na sika, kal·na gita man·aigen. Da·alni house-ode anga 1-ko man·a ne, 1-ko man·a, 6-ko man·a. Ending-ode Ending-ode beta-ko man·ana, 7-ko man·a ne. 7-ko man·a, 3-ko man·a. Jemangan house ra·na sika na·sima 6 ming 1-ko ra·bo. Ending-ni na·simana 3 ming 7 mo. Da·ode ia house ending-oniko tari kal·ode na·simana guti mingchikni gapgen. Skangba na·sima 61, 16 dake kal·bo. 73, 37, 76, 67, 13, 31, 71, 17, 63, 36 dake na·sima kal·na gita man·gen. House ending-oniko tari kal·nagipade, jemangan house ending-oniko tari kal·na sika, tari kal·aibojok. De, apsan dake anga na·simana da·alba pial number-ko na·simana ra·baengamo, jemangan pial number kal·na sikachim, kal·na gita man·aigen. Da·alni pial number-ode jemangan pial number kal·na sika anga mingbonga select ka·e ra·baenga. Da·alni pial number-ode double 6, double 8, double 9, double 7, double 3. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Jemangan pial number kal·na sikachim, kal·e nina gita man·gen. Da·alni pial number-ode anga na·simana ia double 7-ko on·atenga. Ia double 8-ko on·atenga ne. Ia minggniko na·sima ra·e nina gita man·aigen. Jemangan pial number kal·na sikode, kal·na gita man·gen. De, da·alnaba anga na·simangna direct number-ko on·atnamo. Jemangan direct number kal·na sikachim, normal-o. Da·al direct number-ode na·simana 8 house-oniko select ka·e ra·baenga. 84, 82, 82, 85, 80, 81. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. De, ripengrang, unikode na·simana ia 80-ko on·atenga, ia 84-ko on·atenga, jemangan kal·na sikachim, kal·e niaibojok. De, apsan dake anga na·simana hit number-koba bon·kame on·atna. Jemangan hit number-ko kal·na sikachim, hit number-koba anga mingsa house-oniko na·simana select ka·e ra·baa. Da·alni hit number-ode 95, 9 house-oniko ne. 95, 96, 92, 91, 93. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen, jemangan hit number-oniko ra·na sikachim. Hit number-oniko ra·na sikode man·aigen. De, ripengrang, unikode na·simana ia 96-ko on·atenga. Ia 92-ko on·atenga. Jemangan hit number-ko kal·na sika kal·e nibo. Jemangan na·simang kal·na sikja na·simani kusimo. De, da·alni video de iarangsan, nisoba sakantikon mitela.